Ko pučibe so valjanela ki Komuna Šuto Orizari, o dizutne vakerena. Prvo te sredinel pe ki Šutka amen sar o ulice, akava dikhea so ja kate sa katanga, nane kaj te beša mare unukonca, nane šulavdo, nane thovdo. A o grad Skopje vakerela kaj dela ni se, ni so budžete, kate i Šutka te sredinel pe, a nigde nane dela budžete. Za te sredinel pe Šutka. Te kerel pe o penzionerski dom, po amenge funkcionirimo. A na samo sar toliko, a na penzionerski si, a u stvari je kancelarija so 12 kvadrata. Abe sa, što da pravam, kad bih ja kokor, klimit, kad bih kokor, o than si kalovske so isi. Prvo so nane, sa se nazemni kanalizacija. O avtobusija prema ko Šakte na avena. O Roma čorole tane. Džana ki buti ko kola. Buti len ko zaf kere. Pa tri, četiri puti desinja pe. I kergja pe duje divengoro miting ko Strasburg. Štarto dijalog, sar šaj i edukacija te prefrdel pe ko bukjarnipe. Pobuter bašo teme ko liparibe taro Sali Memet. Tema sine sar šaj i edukacija hem te prefrdel pe tari tranzicija ko vrabotuvanje ili bukjarnipe. Akana fokusiringja pe ko dava štarto, sar šaj te arakhel pe modeli ili pa te den pe rekomandacije, preporake, dži ko pobare institucije, sar Sovet tari Evropa, Evropakoro parlamenti, hem ko nacionalna institucije, ko tema soj tane kotor taro Konsilije tari Evropa, hem ko lokalno governmente te rešinen pe o problemi, ja pa te arakhen pe kote o problemi sar šaj o romane čhave, soj tani ki edukacija, ili pale soj tani avrijal tari edukacija, te khuven andre ko sistem, ki them, ja pa te arakhel pe lenge nesavo vrabotuvanje kote so taro Konsilije tari Evropa arakhela pe negde paše 63 posto ki sasti Evropa i brojka tano o terne bi buti. Nekovo rekomandacije, sine ofto, te vakerav sar but ključna, kote so direktno čhivdo tano ko Konsilije tari Evropa te arakhe načinja, treningja, metode, sar šaj pobuter te obučinen e čhaven, te neformalno obrazovanje, te na iklon, akava, tari škola. Isto kergja pe lafi, sar dujto rekomandacija, bašo tikne brakja, sar šaj te sprečinen pe o tikne brakja, kote so čhivgja pe sar akcenti deka adava da tano problemi so na džana ki sikljovni o terne. Protektirimo svedoko ko Obdusmanti, ko avgodi, Anglo Adilati ki Bosna te Hercegovina, ko Sarajevo lipargja sar o Boro Mijolica pharakerge upral deš civila Roma. Akale personenge, kola so sine pharakerdo upral o Roma, taj tane purane pripadnikja tari srpsko vojska, ko šovto Lubuško bataljoni, ki 43-to brigada, sudinela pe lenge bašo mudaribe dešenja civilen, tari bosansko, hrvatsko taj romani nacionalnost, kova sine kerde ko masek juni taj juli, ko 1992-to berš, ko sudibe ka prodolžinol ko dujto oktomvri. Senada Sali, isi la 25 berš, taj tani taro Tetovo. Taro avgo kotore beršeske kerela buti sar pravniko ko Evropakoro centro bašo nijamija e Romenge. Kova lakoro bešibe si ki ungarsko šerutni diz Budimpešta. Marela pe mujal i diskriminacija kolencar arakhena pe o Roma ko pobuter phuvja taro purano kontinenti. Anglo Adalati protektirinela e Romen, kola tani kalde sar žrtve tari diskriminacija. Kerela buti ko teme sar segregacija, taj ko nijamija e romane džuvlenge. Taro pučiba koj si maj diskriminirimo, o ispitanikja ko avgo than čhivena e Romen. Pal Roma avena o pripadnikja taro seksualno minoriteti, 11 procentenca. Pobuter taro ofto procentija taro ispitanikja vakerena kaj maj diskriminirime si o čorele manuša taj personija hendikepea. A ko pandžto than arakhlona Srbincija, kola resarena 4,6 procentija. Akala rezultatija si kerde ko istražibe ko Zagreb ki Hrvatska, kova so i kergja len tari kancelarija e džaneskoro Obdusmanti. 64 procentija taro adala so računina pe sar diskriminirime, na rodinge dži akana arka. O alusariba ka oven ko 15-to oktomvri, taj ka len than 20 politikane partije, ki koalicija, te 63 nazavisna kandidatija, havlarena tari Raštakiri alusaribaskiri komisija. Pendžarde se o numerija kola so ka phiraven len o duj bare politikane partije ki Makedonija. Hadalea so o VMRO-DPMNE ka ovel telo numero 13, a o SDSM telo numero 19. I politikani romani partija Sojuz e Romengoro arakhlola telo numero 18. Taro avdive ko kancelarija tari Raštakiri alusaribaskiri komisija pale ka phraven pe udara bašo nove 10 iljade vas hramoviba bašo referendumi, no akava puti ko nacionalno nivo. Dizjakiri inicijativa 450, bijandipe, phernengiri revolucija. Rodena o pučibe taro bijandibaskoro bešibe te ovel dži ko 18 masekija, a na sar so si ko momenti taro enja masekija. Direktori tari fundamentalno siklana Pralipe taj ekhipe taro Ohrid čhinagja duje sikljovne čhajenge te aven ki nastava šamienca, realno hidžapea. Taro džaneskoro Obdusmanti, Idžet Memeti, a tar odena o direktori te mukel e sikljovnenge te džan ki nastava, te te khuven ko arija. Jekh ka jekh asavko mujal nijami taro kava ki Makedonija alo ki Češka, kote so o siklane isi len nijami te na muken e sikljovnen te phiraven hidžab. Apelaciono adalati potvrdingja kaj o siklane ki Češka isi len nijami prema ko pire interna propisija taj šartija te zabraninen phirajbe hidžab taj javera šeja kola so učharena o bala, i men, o muj, taj bičhalena mesaži akale dekreteja kaj kava si direktno e pripadničkenge tari islamsko vera.